Kơ tơlơi dôk, là kơ yang, kơ sư dôk, là tơlơi juh. Jing hi, bak gun lah, pô yŭ, pô ngŏ, anei mă klek, mă klok. Rơkâo kơ sa čô ih pioh mŭn kơ dôk, pô ñăk dai. Leh tal tơpăn, pơtă kơ Mahian, pioh anei, pô ñăk ñu, yua kơ trŭn anei, blŏ ih. Tal 11, leh rơkâo kơ anak ai dih adoh tơmăn mrô 187. Anăn yơh, kơ yang kơ ta, Yu, ta nao pơ anăp Khua Yang. Leh anăn tal 14, yang ta tŭ kơ dŏng pĭt, ta tŭ ti kna, leh čao kơ lăm đa. Yơh leh. Mơ̆ng biă mrô rĕ kơ ƀing ta pơgop mơ̆ng hrơi Sabat anei. Anăn kâo či ră mơ̆n kơ hrơi anei jing hrơi rơngot hnĭng mơ̆n, yua kơ mơi hdơr mơ̆ng lơ 28 blan 8 thŭn 2018 mơ̆n, arăng mă mơi, truh tă anei krăp djŏ pă thŭn. Djŏ mơ̆ng hrơi anei mơ̆n, mơguah anei mơ̆n, mơ̆ng kơ hrơi anei mơ̆n. Anăn yơh kơ rơngot kơ Ơi Adai ƀu djŏ pĭt ta ôh. Ta ti čang mơ̆ng, Ơi Adai brei pơnăp mnuih. Ñu brei pơnăp mnuih, ƀu djŏ ñu pơklaih ta tui hŏng yang mnuih ôh, ñu brei pơnăp mnuih. Anăn kiăng ta thâo khăp, thâo pap, thâo lir, thâo djru. Anăn ñu tơlơi djŏ êlan. Anei ta truh kơ Maher truh leh, leh tơdang ƀă drei. Tal sa, rơkâo kơ Maher pơhaih kơ arăng pơtrŭn yang mơ̆ng glông dih. Pơnăp anei. Anei blŭng hlâo kâo bơnê Ơi Adai, leh anăn bơnê kơ abih bang ƀing ta mâo truh leh anôk anei. Jing hi kâo ƀuh hur har pran jua mơak biă, ta mâo ƀuh ƀô̆ mơta ta mơ̆ng mông anei. Yua abih bang bruă ta năng ai mông anei ñu kâo tơña bla, kơ hiam drơi jan abih bang mơ̆n hă? Anei Ơi Adai yơh, anăn yua kơ ta mâo truh pơ anei. Jing hi mơ̆ng ñu ƀu mâo truh kơ ta ôh, samơ̆ anăn jing hi truh mông anei năng ai ayŏng adei ta, tŏ kơ kâo mơ̆ng klei anăn. Arăng kah rơkêñ yơh, samơ̆ anei ta mâo mơ̆ng tring kah Arap kah Drông, leh anăn kah Ngŏ kah Yŭ mơ̆n, jing hi kâo kiăng kơ pơhiăp kơ anôk kơ rơđah rơđông, mơ̆ng tơlơi kah ta pô, kiăng abih bang ƀing ta sa pran sa ai sa bia sa hiăp, khăp lir bĭt tơdruă, yua tơlơi đăo kơ ƀing ta pô. Pô lei ñu đuaĭ rai pơ anei. Yua hgĕt ta đuaĭ? Năng ai ñu đa lu ta thâo lu leh. Tơdah ñu laĭ anăn, ô kâo đuaĭ yua kơ arăng kơtư̆ juă kơpĭ kơpet kơ tơlơi ta pô. Leh anăn ƀuôn sang kâo, anăp plei pla kâo. Jing hi rơnŭk anei ta ngă hlŭn, thŭn anei ta ngă pôli kđi ta kă pôla čar ta kă pơtruh, yua ta kă pơtol ôh. Samơ̆ ta anăm hơr pdeh psao tơdruă ôh, samơ̆ ta khŏm lir bĭt tơdruă mơ̆ng yua dih ñu pơtă brei rĭm čô ƀing ta. Yua anăn yơh jing hi mơ̆ng aguah anei kâo kiăng ră ruai mă biă kơ mơ̆ng tơlơi kar hăng mơ̆ng klei blŭ Aê Diê, mơ̆ng klei blŭ mơ̆ng Đê drei pô. Ƀiădah ñu mơ̆ng klei blŭ mơ̆ng phŭn dô dih truh ară anei hĭn ăt sel mơh, kyuadah anăn anei mơ̆ng klei blŭ gah Đê anei, boh hră klei Đê anei, jing klei yăl dliê sang Aê Diê. Snăn, kna ñu pia anăn mơ̆ng klei Yuăn ñu lač anăn Sử Ký Hội Thánh anei. Klei Aê Diê blŭ jing biăp pap ñai anăn, điện thoại anei. Kriê pioh kơ kăm klei yăl dliê kơ Mtao Krist, sang Aê Diê ăt dôk hdĭp pioh yăl dliê kơ klei hdĭp Khua Yang Yêsu, klei yăl dliê kơ sang Aê Diê jing kdrêč lŏ kčuê klei yăl dliê kơ bruă sang Aê Diê ngă. Čiăng kơ bi êdah jih jang klei truh leh anăn jing yuôm kơ phung drei dưi thâo mbĭt hŏng klei yăl dliê kơ klei Aê Diê blŭ, leh anăn kyua phung drei jing phung đăo sĭt kơ Yang Yêsu Krist. Ƀiă êdi brei drei thâo klă mngač jih jang klei truh leh sĭt jing atur klei yăl dliê sang Aê Diê. Kyuanăn, tinei hmei srăng bi êdah djăp mta klei yuôm, klei truh, leh anăn klei mnuih yuôm bhăn sĭt hlăm klei yăl dliê sang Aê Diê. Tơdah amâo mâo knang kơ klei yăl dliê mngač sang Aê Diê, snăn drei amâo dưi thâo săng ôh. Msĕ si kơ klei truh, kơ jih jang kơ phung drei mơ̆ng hruê kơ mta klei đăo Mtao Krist. Ênoh mnuih amâo thâo klei yăl dliê sang Aê Diê ăt dôk lu hĭn ênoh mnuih amâo thâo klei Aê Diê blŭ. Mâo sa mta bruă yuôm kơ phung khua pô mtô, brei diñu mtô kơ phung đăo thâo jih jang klei truh leh sĭt kơ phung Aê Diê, sang Aê Diê pap mñai. Klei yăl dliê lăn ala bhiăn bi mbha mâo tlâo thời kỳ, kna klei Yuăn ñu lač thời kỳ, gưl. Đưm đă, thượng cổ, anăn klei Yuăn mơh, klei ka hăng Việt Nam anăn. Mâo čar Êjip, Asiri, Babilôn, Ba Tư, Grek, leh anăn Rôm. Gưl ti krah, Trung Cổ, yap dơ̆ng mơ̆ng đế quốc Rôm lĕ truh buh 476. Truh kơ duah ƀuh čar Mi thŭn 1492. The Columbus discover America for the Spanish. Gưl ênuk mrâo, hiện kim, yap dơ̆ng mơ̆ng thế kỷ tal 15 truh ti hruê anei. Yăl dliê sang Aê Diê bhiăn bi mbha mâo tlâo gưl. Msĕ si ti gŭ anei, đế quốc Rôm jing ênuk mâo lu mta klei arăng ngă jhat, phung doh jăk tŭ klei arăng mdjiê pap mñai. Đăo thời kỳ ti krah, thời Trung Cổ, jing ênuk gưl kơ chế độ giáo hoàng pap mñai. Ti hriê ktang, leh anăn klei ñu klă, djă kriê giáo hoàng, tổ chức sang Aê Diê jing giáo hội. Pháp đình, chế độ tu viện, klei đăo Hồi giáo, leh anăn kahan kyâo bi kal bi blah, anei thập tự giá quân viễn chinh. Anai kâo lač jăk adơi amĭ ama mơ̆ng guah anai, jing hĭ abih bang ƀing ta, đa tring ngŏ, đa tring yŭ, đa tring Drông, Arap, msĕ mơh. Msĕ si klei Ƀuôn Thuôt ñu lač thông tư. Yua anŭn abih bang ƀing ta thâo hluh boh krăn kơ tơlơi ta hmư̆ anai mơ̆ng đưm đă ară hlâo adih, ơi yă ñu mâo lač kơ ta, Ơi Adai ñu hrih jing kơ ñu. Samơ̆ Ơi Adai ñu brơi ƀing ta lŏ bŏ djŏp tŭm nŭm, samơ̆ ta ƀu gưt tui ôh. Yua mông anai dơ̆ng kâo ăt bơni mơ̆n kơ mơ̆ng ayŏng adơi mơ̆ng yŭ adih, ñu lač anŭn, kâo lač kâo ƀu thâo yŭ ngŏ kŏ klôn ôh. Kơ tơlơi bruă anai, yua kơ jing ñu pơtă, jing hĭ tơlơi ta mjĕ mjŭk hăng ƀing lu. Kinh Việt anai jing ta thâo mjĕ mjŭk, samơ̆ anŭn ta brơi kơ ñu gĭt gai, ñu ƀu tŭ ư dơ̆ng tah. Jing hĭ ta khŏm gĭt gai sa jrŭm ta pô. Ta gĭt gai wăt tah, ƀiădah ñu sa hrơi Ơi Adai ñu či brơi kơ ƀing ta yua kơ mơ̆ng hrơi anai ƀing ñu pơ adih ăt jơnum prŏng mơ̆n. Jing hĭ khŏm klah yơh bĕ kơ ñu triu arăng lĕ klah, mĭ ñu lĕ klah lăm tam yơh. Tơdah ƀing ih ƀu gưt gĭt gai ƀing ih pô, lui arăng gĭt gai ƀing ih nanao, mơi ƀu thâo djru ôh. Anŭn mơ̆n jing hĭ yua abih bang bruă anŭn ta đuaĭ pơ anai yua kơ tơlơi ta lĕ yua arăng kơtư̆ juă bi pet ta ƀăng tơlơi đaŏ. Samơ̆ hơnal tuč ta ăt tŏ jăk ta arăng nanao hăng ƀing ta. Yua anŭn yơh mơ̆ng guah anai kâo kiăng kơ tui mơ̆ng kơ hră ñu pơtă mơ̆ng adih. Ta rơbat hơkăl djŏ mơ̆ng bruă Ơi Adai, ƀu djŏ kơ tui ană mơnuih, ta pur har pran jua ta pơ anai, ta anai yŭ ngŏ kŏ klôn. Ta ƀu gưt tui ôh tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Mơ̆ng ơi mơi adih ñu tui gưt Ơi Adai, ñu hmâo čar, ñu hmâo tơlơi klaih. Tơdah ta dŏ pơ anai, ta ƀu hmâo ôh tơlơi gưt Ơi Adai, ta ƀu hmâo tơlơi klaih lăm mơ̆n. Yua anŭn arăng či ĕp jơlan kiăng pơklaih kơ ƀing ta, anôk anih anai. Ta lu mơnuih pơkŏn ñu lĕ anŭn kiăng kơ rơkâo kơ arăng ngă pla brơi ta sang jơnum pơ anai, jing hĭ kâo ƀu tŭ ư ôh. Ĕp brơi jơlan kiăng kơ mơi klaih mơ̆ng anai pô lĕ anŭn mơi ƀu hmâo čar sĭt. Jing arăng kơtư̆ juă bi pet, arăng či ĕp jơlan mơ̆ng anai, jơnum mơ̆ng klâo pă čô, tơl rơma čô, anŭn arăng či mă krư̆. Mơi tơ̆ng mơ̆n, mơ̆ng tŏk rah čar Thái anai kâo ăt răng kơ pơ adih kơ nar kar kaĭ mơ̆n. Ta dŏ pơ anai ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ôh, laih anŭn ta ƀu tui ôh ngă pơgao pơang mơ̆ng anôk anih anai, ta nao mơ̆ng tơlơi luă gŭ tui Ơi Adai. Kâo bơni Ơi Adai, bơni abih bang ƀing ta, kâo kiăng ră ruai tuai khan, ƀơi anôk djŏ ƀing ta djă pioh, ƀơi anôk soh ƀing ta pap brơi ta, yua kơ kơƀah mơ̆n tơlơi pơhiăp kơ ƀing ta pô. Đa anŭn jing lu tơlơi pơhiăp lah. Kar hăng reh keh anŭn net prŏng tê tong rơmông rơwang kơtang tŭ wăt mơ̆ng arăt kơngăt lŏ klang kơ ƀing ta anŭn čiăng yap djŏ anŭn ƀu thâo ôh yua kâo thâo krăn Ơi Adai lĕ tơnap ƀing gih, sa arăt ƀŭk kâo kăn lui kơ ƀing gih lăm mơ̆n. Yua anŭn kâo pur har biă mă yơh kơ tơlơi Ơi Adai jing hmâo tơlơi sĭt biă mă yơh, kâo bơni Ơi Adai, jao kơ pô mơ̆ lăng. Kơ ñu phai adih, yua kơ trŭn. Jing ta mơ̆ yơh, tơlơi lir yơh, mơ̆ng tơlơi pơgop. Tơlơi lir tơlơi đŭt yơh sĭt lai. Anai ta nao tơlơi pơpô, pia, yua kơ hrơi Sabat. Ta kiăng mơ̆n pŏk tơlơi mơ̆ng hră, ta pŏk mơ̆n sa. Jrai. Lu đe, tơlơi mơ̆.